Ma mie noumwail Pwuhk Sarawi, kumwail iang ie pahkalahng nan Pilipai irelaud 4, Pilipai 4 iretikitik 13, Pilipai 4 iretikitik 13. Pilipai 4:13 mahsanih, I kakohng mehkoaros sang ni manamano me Krais kin ketikihong ie. I men wadekehng kitail sang nan pwuhk ehu translation en Pohnpei. E mahsanih, I kakohng mehkoaros pwehki ih me katengiehda. Men ni wai o koasoia, I can do everything through him who give me strength. Kitail ehupene kapakap. Kalahngan en komwi Samat Koht Kaun Lapalap, se pil kapingkihong komwi ansou mwahu me pein komwi pil ketikihong emenemen kiht en pil kak iang patehng wadawad oh pil kaweid pahn omwi mahsen. Kamehlele me sohte me ngehi mehkot. Ih me kahrehda I peki Ngenomwi Sarawi en ketin kaweid soahng koaros me pahn kapwilwei, de pahn sansal, en kak sansal ni manaman en Ngenomwi Sarawi, en kak mwahu ong kiht oh sewese kiht nan at seiloak oh kohwong rehmwi, Maing Koht. Kapaiada omwi mahsen ong kiht koaros. In Jesus' name I pray. Amen and amen. Hallelujah. Hallelujah. I men pwurehng wadek ni wai o, e koasoia, I can do everything through him who give me strength. I kakohng mehkoaros pwehki ih me ketikihong ie kehl. Ih me ketikihong ie kak en powehdi de kak en wiahda mehkoaros, de soahng koaros. I kamehlele me nan rahn pwukat, mwein peidek laud mie rehn emenemen kitail. Ia wasa kitail pahn alehdi pasapengpen anahn kan me mi rehtail? Ekei rapahki toahkte kan pwehn sewese irail ong sawas akan de kahpwal kan me mie rehrail. Ekei rapahki soun, ai me pahn nda, sounwunahni kan pwehn kak apwalih anahn me mi rehrail. Repen wiewiawi nan sampah, aramas koaros nan sampah raparapahki ia mwomwen arail pahn pitsang kahpwal de medek de toutou me re mi loale nan rahn pwukat. Ahpw sampah kin kalap manokehla me Sises Krais iei ih me pasapengo. Oaralapen ahi padpadahk menseng wet, oaralap mahsanih, Sises iei pasapengo. Pasapengen mehkoaros me kitail anahne. Pwuhk Sarawi mahsanihong kitail me ih me ahl oh mehlel oh mour ong mour soutuk. Sises Krais, Pohl kasalehiong kitail nan ire wet me kitail kak wia soahng koaros pwehki Sises Krais me kihong kitail manaman, koahiek, oh kak en wiahda soahng koaros. Kitail sohte anahne mwohni laud kitail en spendla pwehki kitail en kak alehdi pasapengpen atail mour. I iang kamehlele me pasapeng keieu laud ong kitail rahn pwukat kitail anahne kalelapak rehtail, ma I ahneki mour soutuk. Ma I ahneki mour soutuk. Mwein ih peidek, de kaidehn pasapeng ahpw peidek me keieu laud ong kitail aramas, ma I ahneki mour soutuk. Ma I kamehlele ma I pahn mehla rahn wet, ah I pahn iang paikidi nin duwen me Sises koasoia, mendahte, koaros me pwoson ie mendahte ma re mehla, ah re me mour. Mour soutuk me emenemen kitail de aramas anahne nan mour wet. Ni ansou me aramas wiahda dihp, Pwuhk Sarawi mahsanih me kitail mehla. Wehwehki kitail mwein mie esingek rehtail, ahpw kitail sehsehla Koht. Kitail kohkohla ni ehu ahl tohrohr. Kitail sohte men peikiong dahme Koht koasoanehiong kitail. Kitail sohte men kapwaiada kupwuren Koht, dahme Koht men kitail en wiahda. Ansou koaros kitail kin medewehda dahkot mwahu, ahpw ni imwi kitail wiahda dahme sohte konehng Koht. Pohl kasalehng kitail nan Rom me kitail kin kak en medewehda dahkot mwahu, ah ni imwila kitail wiahda dahme sohte konehng. Pwehki Sises Krais sohte mi rehtail, ah ih me kahrehda kitail sohte kak kapwaiada kupwuren Koht ansou koaros, pwehki kitail pein wiewiahki atail koahiek kan. Kitail nannanti nan dahme kitail ese, dahme kitail medewe me pwung. Ahpw ni mehlelo kitail fall short pwehki Krais sohte mi loalatail. Rahnwet I men pwurehng katamankihong kitail me ma ke men maiouda, de ke men pitsang kahpwal kan, de ke men wia aramas men me overcome, de kak kalwehdi amwimwintihti, de kak kalwehdi soahng laud kan nan omw mour, ke anahne Krais. Krais me pahn kak sewese uk. Sohte emen pahn kak sewese uk likin Krais. Nan ire wet e kasalehng kitail soahng siluh me I men ehukihong kitail menseng wet. Ahi padahk en menseng wet pahn mwotomwot, ahpw ire siluh me I kihsang nan ire wet. Keieu, Sises iei atail koapworopwor. Sises iei atail koapworopwor. Ma I saikinte ale Krais nan ahi mour, I anahne ale pwehn wiahla ahi koapworopwor nan rahn akan koaros. I kak wia soahng koaros pwehki ih me kihong ie kehl, de manaman, de koahiek en kak wiahda soahng koaros me pahn mwahuwehng kupwuren Koht. Sises iei ahi koapworopwor. Aiseia mahsanih, de Aiseia kasalehng kitail nan irelaud 26, ma I iang ie pahkalahng Aiseia 26, iretikitik 3. Aiseia 26, iretikitik 3, me mahsanih, Maing Kaun, komwi me kin ketikihdo popohl mehlel ong irail kan me nan kapehd kehlail oh tengeteng oh kin liki komwi. Maing Kaun, komwi me kin ketikihdo popohl mehlel ong irail kan me nan kapehd kehlail oh tengeteng oh kin liki Kauno. Aiseia kasalehng kitail me iei Krais, iei Koht, me kin kihong kitail kehl, me kin kihong kitail kehlail, me kin kihong kitail en kak roson ki oh wiahda soahng kan koaros me pahn mwahuwehng kupwuren Koht. Sises iei atail koapworopwor. Pwuhk Sarawi mahsanih me ketido sampah pwe kitail en ahneki mour soutuk. Iohanes irelaud 10, iretikitik 10 kasalehng kitail me dipar, de Sehdan kohdohng pwehn kemehla, kauwehla, pirapahla, a ih e ketido pwe kitail en ahneki mour, oh mour mwuledek. Mour ieu me pahn kak powehdi, de me pahn kak kakohng soahng koaros. Mendahte ma kitail pil keidla nan ahl ieu me rotorot mosul mie, a kitail kak en kilangala kilang kisin marain ieu me mi ni imwio, kitail kak lellahng ni kilelo, pwehki Sises Krais me ketikihong kitail kak en kak lella wasao. I men kadehdehng kumwail de I men kamehlelehiong kumwail me Sises koasoia me, e sohte koasoia me e pahn kihsang kapitsang kitail nan melimel kan en sampah wet. Ahpw dahme e nda, I pahn ieiang kumwail lel imwi, lel ni imwi. Met me wehwehki me kitail pahn lelohng nan kahpwal, kitail pahn lelohng nan kasongosong kan, kitail pahn lelohng nan koasoandi kan me kitail sohte kasik. Ahpw kitail en tamataman me Sises Krais me pahn ieiang kitail lel ni imwi. Ipru irelaud 12, iretikitik 2 mahsanih me ih me tepepen atail pwoson, oh ih me kaimwisekpen atail pwoson. Ni ansou me kitail kohdohng rehn Krais, dahme Krais koasoiaiong kitail nan ire wet, me ih me pahn mi rehtail, ih me pahn peikin kitail, ih me pahn kahluwa kitail, ih me pahn kaweid kitail, pwe kitail en kak lella reh ehu rahn. Dahme e tepiada nan emenemen ngehi oh kowe, kowe oh ngehi, e pahn kaimwisekla. Kaidehn kitail me pahn toutoukihla soahng pwukat. Koht pahn ketin kamarahra, Koht pahn ketin sewese kitail, pwe kitail en kak pitsang. Kahpwal pahn lelohng kitail. Lokolok pahn lelohng kitail. Kasongosong pahn lelohng kitail. Pwuhk Sarawi, ma pein Sises koasoia, ma soahng pwukat aramas wiahiong ie, kumwail pahn kasik me sampah pahn pil wiahiong kumwail. Eri sohte pahn pak ehu ma ke lelohng nan kahpwal a Koht solahr mi rehmw. Mwein ke kak kilang story en Sohp. Pwuhk Sarawi mahsanih me e wia aramas men me mwahu, me sohte dipe, aramas men me kasalehda kupwuren Koht ansou koaros. Ahpw ni ansou me songosong lelohng ih, ahpw friend kan kohdo ndaiong ih en wehkada dipe kan, en kasalehiong Koht duwen ah sapwung. A Pwuhk Sarawi mahsanih me e wia ohl unsek men, sohte dipe. E ndaiong ah pirien ko me sohte ahi sapwung, sohte dipei, ahpw re koasokoasoiaiong ih, pwehki dipomw, ihme ke mi nan lokolok, ihme kahrehda ke milahr nan soangen kahpwal me ke mie loale. A Pwuhk Sarawi kaudokiong kitail me Sohp wia aramas pwung men mwohn Koht. Oh pein Sohp pil koasoia, mendahte ma Koht pahn kihsang ie ahi mour, I pahn pwoson. I sohte pahn kesehla ahi pwoson, ahi koapworopwor. Eri ia mwomwen kitail rahnwet? Kitail koapworopworki me Sises Krais me wia atail koapworopwor nan ansou kan koaros, de kitail kin pein men wiewia pein insenatail oh men song uwen atail kak en powehdi soahng kan me mi, de kitail kin loiong. Ma I kilang, I kak koasoia me ekei souleng solahr souleng pwehki re songosong pein arail kak en kak weid nan ahl wet, de en kak alu nan ahl pwoatet me Koht ketikihong kitail de kitail alu loale. Ahpw ni mehlelo kitail sohte kak wiahda. Pwuhk Sarawi mahsanih me ahl wet inenen tehtik mehlel. Ma I pahn pirekek, pahn pwupwudi palio. Ma I pahn pirekek loaleo, pahn pwupwudi paliteio. Kitail anahne Krais. Ihme kahrehda Ipru, de Pohl kasalehiong kitail nan Ipru me kitail en kilangalahng Sises oh wehwehki me ih me tepiada doadoahk loalatail, ih me pahn kaimwisekla. Pwehki tepen atail kohdo nan mour wet, kitail kilangada Sises. A ni imwin sahlo, Sises pil awiawi kitail pwe kitail en lellahng ie. Ih me pahn kaweid kitail. Eri ma kitail pahn pirpirek sekseli, kitail pahn udahn pwupwudi. A ma kitail pahn kilangalahng Sises oh focused on Sises, kitail pahn lella reh, mendahte ma melimel de soahng kan pahn pwarada nan atail mour. Sises iei ahi koapworopwor. Keriau, dahme sansalohng ie nan ire wet? Sises me kihong ie kehl de kak de koahiek en kak tengetengedi nan mour wet. Ma I pahn pein medewehda en kak mourki pein ahi kehl, de pein ahi koahiek, de pein ahi loalokong, mwein rahnwet sohte iang kumwail rahnwet. Sises, ih me kihong ie kehl en kak momour nan mour wet. Atail level en momour rehn Sises e wekpeseng sang emen ong emen. Oh kasongosong kan me kin lelohng emenemen kitail, lahpw teio pahn apwalki soangen kasongosong me, a lahpw teio pahn pil apwalki soangen kasongosong me lahpo kahpwalki, mwein lahpw teio sohte pahn kahpwalki. Pwehki kitail wekpeseng. Oh sohte wiahda me kitail koaros pahn mwein loieng kahpwal pwuko. Ahpw atail mour e wekpeseng. Dahme lahpo kahpwalki, lahpw teio pahn sohte wia mehkot kahpwal ong ih. Eri I kin kilang mie kei kitail men, dahme kahrehda lahpo pil nohn pil tiwohkihla nan anahn wo. Dahme kitail anahne wia de nda, kitail en kapakapki oh pwekada ih, ahpw dehr koasoia me, men wia mehkot me mengeiong ie, a dahme e apwalki, pwehki kitail wekpeseng. Koht me kihong kitail manaman en powehdi soahng koaros. Me keieu kesempwal, kitail en wehwehki me kitail sohte kak powehdi ma Krais sohte kihong kitail kehl en powehdi. Kitail momour nan mour ieu me inenen apwal mehlel, ahpw kitail ahneki koapworopwor ieu me ansou koaros kitail kak pitla, kitail kak powehdi, kitail kak mihmihte, kitail kak tengetengdi, pwehki Krais me kihong ie kehl en kak powehdi. Pilipai irelaud 1 iretikitik 6. Ma mie amwail Pwuhk Sarawi, amwail iang ie pahkalahng nan Pilipai 1 iretikitik 6. E mahsanih, eri I inenen koapworopworki me Koht me ketin tepihadahr doadoahk mwahu wet loalamwail pahn ketin kadkadaur lao e pahn unsekla ni rahn en Krais. Men pwurehng kapwureiong. Eri I inenen koapworopworki me Koht me ketin tepihadahr doadoahk mwahu wet loalamwail pahn ketin kadkadaur lao e pahn unsekla rehn Krais, ni rahn en Krais Sises. Eri e inenen sansal mwahu ong kitail dahme ire wet songosong en ndaiong kitail. Kitail sohte kak wiahda, de kitail sohte kak powehdi, de koasoia kitail sohte kak ahneki mour en powehdi ma kitail sohte pahn mweidehng Krais en wia poahsoanpen atail mour, en wia mehkot me keieu kesempwal nan atail mour. Ia uwen Koht menet de ia uwen Sises ah mwahu ong kitail? Palilaud en program me ke doulong loale, ke pahn nantihong pwe ken kanekehla. A ni ansou me ke kohkohdohng rehn Sises, e kawiliakapwada loalomw, kaunsekla dahme e anahne wiahda, oh pil ndaiong uhk, ngehi me pahn kahluwa uhk. Soangen test koaros me ke pahn lelohng, ke kak ndaiong ie, ia mwomwen ei pahn pahsla test wet. Sises pahn kaweidkin kitail ia mwomwen atail pahn pahs test pwuko koaros me kitail pahn lelohng loale nan atail mour. Kitail sohte kalkalehpw, eh? Remen ansou me I mih nan sukuhl, palilaud en ansou, ngehi me pahn nantihong pwe I en kak pahs test wo. Ma I sohte study, I sohte pahn kak pahs test wo. A me Sises koasoia, ni ansou me ke lelohng apwal, I mih limwahmw. Kitail koasoipene pwe I pahn ndaiong uhk ia mwomwen omw pahn pitlahsang nan kahpwal wet, de nan kahpwal mwo. Ma mehkot ke sohte ese, koasoiong ie, I pahn ndaiong uhk ni mehlel dahme pahn wiawi. Ih mwomwen mwahu en Koht ong kitail. Ni ansou me Sises kapitkitailla, e kihong kitail koahiek, e kihong kitail mehlel kak ieu me kitail en koapworopworki ansou koaros. Kitail kin men pwilikihdi atail pwukoa pwehki kitail solahr kilangalahng Koht. Kitail song uwen atail kak koaros, kitail sohte kak ong powehdi soahngo, kitail nda, mwahu, I solahr men souleng pwe uhdahn apwal. Ahpw ma kitail pahn kilangalahng Sises, koasokoasoiong ih rahn koaros, ehuiong ih soahng pwukat koaros, kitail pahn kak powehdi. E sohte pahn mengei, ahpw kitail pahn kak powehdi, pwehki Sises me kihong kitail kehl en powehdi soahng pwukat. Men pwurehng wadekehng kitail Pilipai 1:6. Eri I inenen koapworopworki, Pohl, me wia ohl men me dehdehki sapwellimen Koht mahsen pil onopki, pil sukuhlki. Sang sounpadahk men me pil inenen wadawad nan Israel. Wehwehki mahsen en Koht. Padahkihong kitail rahnwet. Ni ansou me wekila, e koasoia, inenen koapworopworki me Koht me ketin tepiadahr doadoahk mwahu wet loalamwail, doadoahk mwahu, mour soutuk me pein ih ketikihong kitail. Pahn ketin kadakadaur loalamwail. Eh? E sohte uhdi. Lokaia wet wehwehki, it's continuous. Rahn koaros. Koht me pahn kamwakamwahuiala atail mour ong ih. Koht me pahn sewese kitail pwe atail mour en mwamwahula ansou koaros. Kitail en kekeirda ansou koaros. Eh? Dahme Pohl koasoia? Kitail en dehr duwehte seri kei. Ahpw kitail en keirda. Pwe kitail en kak wehwehkihla kupwuren Koht oh loalla duwen atail wehwehki Koht. E pahn ketin kadakadaur lao e pahn unsekla ni rahnen Krais Sises. Eri atail mour sohte unsek. E pahn lel ansou me Krais pahn pwarodo, ih ansou me mour atail pahn unsekla. Doadoahk wet saikinte nek. Kitail mihmihte nan sampah. Oh, I kapingkihong Koht pwehki Pwuhk Sarawi mahsanihong kitail me kitail wia keikeiru sampah. Kaidehn dewatail me, ehu rahn kitail pahn lella wasa me uhdahn kitail pahn kousoan ie. Iei wasa me ihmw tengeteng mie. Kauno koasoia, I pahn kohla oh kaunopada. Palilaud en ansou I kin medemedewe anahnepen kaunop. Koht kak nda ni merepwteieu, soahng koaros mieier, e pahn mie. Soangen kaunopada me Koht ketin kaukaunop. Pwuhk Sarawi mahsanihong kitail me e ketin awiawih pwehki nempehn aramas me kileldier en kohdo rehn Krais. Koht lapalap, Sises Krais me iang Koht, me wia Koht, kapikada lahng oh sampah, pwilikihdi pein ih ketido sampah pwehki komwi oh ngehi. Kaidehn pwehki kita president de mi nan dakehkei, ahpw pwehki e ese duwen anahn me mi loalata. Iei mour soutuk. Rahnwet, inenen kesempwal mehlel mwohn atail doisang nan ihmw wet, kitail en idek rehtail de kalelapak rehtail. Mie komour rehi, pwehki ma I pwupwudi mwohn wenihmwo de wenihmw en ihmw wet, en kak koapworopworki me I mihier rehn Koht, mihier rehn Krais. Mwekilang, kepwehpwe e sohte suwed. De ahneki kapwatohto e sohte pil suwed. Doadoahk mwahu de doadoahk wasa me pweilaud pil sohte suwed. Ahpw soahng pwukat koaros is temporary. Kitail pahn luhssang ni ansou me kitail meirpeneisang sampah wet. Dahme kitail pahn wia? Pwehki Pwuhk Sarawi mahsanih, nanleng dowen irail kan me mahkpen diparail mieier, kaidehn irail me mwahu. Aiseia koasoia, atail mwahu duwehte men irine. Nanleng e wia wasa kis ong irail kan me mahkpen diparail mieier. Ihme kahrehda Krais ketido sampah wet pwe en mahkohng dipatail kan, en wiliandi kitail pwe Koht en kak mahkohng dipatail kan. Ni ansou me kitail pweipweidier de ntahn Krais pwaindier kitail, Koht sohte kilang atail sapwung, ahpw e kilang ntahn Sises pohtail oh koasoia, nei kompoak, nei seri me I kilikilang ntahn Sises Krais, kaidehn ahi mour, me diren sapwung, me diren soahng kan me sohte konehng kupwuren Koht. Koht ieiang kitail rahn koaros. Ih me ketikihong kitail en kak mihmi nan mour wet. Kitail koapworopworki Sises pwe ih me pahn ieiang kitail. Keseluhwen ire me I men ehukihong kitail menseng wet, I kilelehdi ni wai o pwehki I men koasoia ni wai o pil song kawehwe ni Pohnpei. Without Jesus, I will fall. I will fail. Without Jesus, I will fail. Ma sohte Sises rehi, I sohte kak wiahda mehkot. Ma sohte Sises rehi, I pahn sohte kak wiahda mehkot. Pwuhk Sarawi mahsanih me malaulau pahn keid wei nan ahl wet. Rahnwet, kalelapak ieu me I men idek rehmwail. Kumwail iang irail me malaulau ko me alialu pohn ahl wet. De kumwail iang irail me tohto, me tangatang pohn ahl tehlap ieu, me mwein aramas ehk kak tang pohn ahlo, uwen tehlapen ahlo. Sang ni ahl wet me Koht wiahda, e itarohng emente en alu. Sohte men kak, kitail sohte kak irekla soahng. Lain ieu kohla mwuri. Kohlahng rehn Krais. Kohlahng rehn Sises. Ia wasa kitail mie? Kitail mihmi pohn ahl tehlap, de kitail mihmi pohn ahl tehtik? Ma kitail mihmi pohn ahl tehtik, kitail en tamataman mwahu. Ma sohte Krais, ma kitail manokehla de kitail kesepwekehla Krais sang nan atail mour, kitail uhdahn pahn pwupwudi. Kitail uhdahn pahn sohte kak ong pohn ahl wet. Salem irelaud 18, iretikitik, I men kaimwisekihla ire wet. Salem irelaud 18, iretikitik 2. Salem 18, iretikitik 2. Mahsanih, Kauno me silepehi, ih me kelepehi kehlail. Ei Koht me silepehi. I kin nekinek mwahu pahn kupwure. E kin ketin pereiehla duwehte mehn sansareo. E kin ketin doareiehla oh kin ketin nekinekid ie. Koht saikinte manokehla komwi oh ngehi. Ni ansou me kita pahn kohdo alehda Krais, ih mwomwen koasoandi en Koht ong kita. Ansou koaros, e pahn wia silepedahr ni ata weweid nan ahl wet. Ansou koaros, ih me pahn keleikitahda, pwe kita de weidla nan ehu ahl me sohte konehng. Pwe kita de wiahda dahme pahn sohte mwahu. De kehl wet pahn perehdi sang imwintihti kan en dehr kawehla atail mour. Ahpw kitail en kak kehlail pohn ahl wet. E kin nekinek mwahu, de kita kin nekinek mwahu rehn Koht. E kin perei kita duwehte mehn sansareo. Ni ansou koaros me Sehdan pahn katehki soahng likamw de soahng sohte mwahu kan ong kita, Koht me kin perei kita, pwe e pahn leledo, ahpw e sohte pahn kaweikitala. Pwuhk Sarawi mahsanih me Sehdan duwehte laion men me kin alialu seli oh werwer seli, ahpw e sohte kak kaweikitala, pwehki Koht e perei kita. Mie kehl ieu me mie, me kapil kitapene, me sewese kita pwe kitail en dehr lohdiong nan lidep en Sehdan. E ketin doareiehla oh kin ketin nekinekid ie. E sohte kamourkitahlahda, de e sohte kihong kita mour soutuk de ahpw e pil pahn nekinekid kita. Nan rahn koaros, kitail koaros me ahneki Krais, kita sohte anahne alialu pohn ahl wet kelekeleo. Sises Krais, ih me pasapeng. Pasapeng pen mour soutuk, pasapeng ih me wia atail kehl, ih me wia atail roson, ih me kihong atail koahiek, en kak mihmi nan mour wet. Eri I men kaimwisekala ire wet. Tepiada mour kapw rehn Sises Krais pwe ken kak ahneki mour mwahu. Ma komwi emen me iang rong padahk pwoatet rahnwet, oh komwi men likwerlahng mwaren Kaun Sises Krais, oh kasamwoiong ih nan omwi mour, en wiahla ahmw Kaun oh Sounkomour, a komw idawehn kapakap en luhk wet. Kalahngan en komwi maing Kaun Sises. I kamehlele oh pwoson doadoahk me komw ketin wiahda ni lohpwuo, pahr riekid samwalahro. I kamehlele me ntahmwi mwakelekel me komw kakerehdier ni lohpwuo, pwain iedahsangehr nan dihp, oh rahnwet I kohdo mwohmwi, pekmahngki dihp koaros me I wiahiong komwiher, sang mahs oh lel rahnwet. Oh I luke komwi ong nan ei mour, komwi en ketlong wiahla ahi Kaun oh ahi Sounkomour, sang rahnwet oh kohkohlahte, solahr ahiong pein ngehi, ahpw mehkoaros I mweidohng komwiher. Kalahngan en komwi pwe I kamehlele me ahi tungoal ahd iangehr ntingdi nan sapwellimomwi pwuhken komour. Kalahngan en kupwuren koarusie, kiht mwomwohdiso en Colonia Assembly of God, pil luklukehte koaros, mehlel irail kan me tungoal ahneki anahn en palingehn, kumwail kak eker delepwohn nempe 320-6347. Oh aht tungoal email, coloniaassembly@gmail.com. Oh aht ansoun kaudok kan, ma komw pil men iang patehng kiht oh kaudok, rahn sarawi kan nimenseng kuloak 10, pil Niepeng kan ni soutik kuloak 7, kaudokin kapakap en anahn akan, oh me pwulopwul kan pil kin wia arail ansoun kaudok kuloak 7 ni soutik Nialem kan. Kalahngan en kupwuromwail koarusie.